Aaniish naa awe makwa gaa-izhi-wiinind, idash ge awe waabooz. Aaniish naa gii-babaa-wiijiindiwag mewinzha. Owe gaa-izhi-wiizhaamaad iniwen waaboozoon awe makwa. Gidaa-baa-wiijiiw ina iwidi megwaakwaang? Niwii-babaamose, niwii-babaa-waabandaan. Ge-niin maagizhaa giga-waabandaamin, giga-mikaamin iniwen miinan gaa-izhinikaadegin, giga-wiiji-mawinzomin. Idash iwe gaa-izhi-ikidod awe waabooz: Eya', giga-baa-wiijiiwin, makwa. Ahaaw, noopiming izhaadaan. Megwaa go bimosewaad gaa-izhi-noonde-miiziid awe makwa. Ani maan, gaawiin go mino-ayaasiin ge awe waabooz gewiin, ogii-zaami-onan iniwen miinan, ge iniwen ode'iminan. Onzaam ogii-ashamaan iniwen waaboozoon. Mii dash gaa-izhi: Akawe niwii-o-miizii. Gaa-izhi-maajiibatood. Mii sa awe gaa-izhi-ganawaabamigod iniwen makwan. Oganawaabamaan dazhi-miiziinid. Mii gii-ishkwaataad, mii dash gaa-izhi-bimidaabiid ojiid owe, gaasii'od owe. Mii dash imaa gaa-izhi-naazikawaad iniwen makwan. Haa, maadosedaan miinawaa. Haa, gii-maada'adoowaad iwidi. Haa, wiinitam owe makwa gaa-izhi-noonde-miiziid gewiin. Awe makwa gaa-izhi-gagwejimaad iniwen waaboozoon: Gichigose na weweni iwe gimoo gii-bimidaabiiyan gijiid imaa? Waabooz gaa-izhi: Eya', wenipanise. Ahaaw, gaa-izhi- inaabid awe makwa. Aaniin gaa-ikidoyan, wenipanise na? Eya', wenipanise. Gaa-izhi-debibinigod, gaasii'ogod imaa, gaa-izhi-goji. Mii iwe go, mii minik. Miigwech bizindawiyan.